Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tø taq kèní pàmvrà wvng nø vtōìe. The Gentiles and their relation to the new religion wa we kàgo taq kèní dvtit tvlelv́m íe. Pv̀ng Yesu shini mvtuq we vsvng shvngøt yánǿng í dùng taq Roma myuq nø cv̄m we myuq tiq wamà cè í yv̀ngì. Kudø nø kudø te we wamà í lúngì nø tiq móng nø tiq móng kaq svng dv́ngkéò nø lv̀ngdø̀m taq nø té tvng we Empire jí í lúngì. Emperor Augustus wur taq nø Roma Empire nø Atlantic nvmukdvrà kèní Arabia dégv̀n dvrà høq England yelét já kèní Sahara dégv̀n dvrà Ethiopia dòngjá høqshaq Egypt gø vbá nø Africa myvkbáy høqshaq vbáe. Emperor svng nø Roman Caesar rvgaq rì vwv́lò nø øp dvzvr yv̀ngà. Dìlv́m tvrà nvng vtoq tiplv́m dang vhv́ng mv̀nshì lúngì. Tvrà rì svng gø shvlá mvdv̀m té shvlá dø tuq ngòe. Bvnglay mvdv̀m gø kukaq yaqkaq dí shvlá dø tì svng pó rì gø v̄le. Wervt nø wulaq vhv́ng vlún lúngì. Svngpv̀n kà gø Greek kà tiq long wa lvng yv̀ngà. Emperor taq vsvng rìò nøt mvcø̀n té wa nganglv́m rvt cø̀l dvp v̄le. Alexander the Greek nø Emperor koqkv́m í lúngì dvgvp Greek kà lèga tónglaq yà nímzì paqzí nvng shánøt paqzí rì nø angò cø̀ldvp gvbà kayv́ng høqò nìnø wezv̀ng høq vshèl yv̀ngì. Greek svng Roma rìí mvzv̀n ku dv́ngké yv̀ngà nìgø tónglaq yà ku nø jul we vsvng rì í yv̀ngì. Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngzø̀l lòng laq tø daq shvngbe svng oqà.